अग मुसाफिर भोर भाई, अब रैन कहाँ जो सोवत है, जो सोवत है सो खोवत है, जो जागत है सो पावत है। उठ जाग बनवरिया सुबेर भाई, अब रैन कहाँ जो सोवत है, जे सोवत है ऊ खोवत है, जे जागत है ऊ पावत है। तेरी के सबेर होइ ग का? मोबाइलिया मा अलार्म सेट करे रहन, बाजे लाग सार घनन घनन। हाँ, तो हो 4 तो बज गए। लावा भाई, अब उठी, एक मटकी के उठाई। 4 बीघा कुल गोहूँ काटे बा, आज अपने खेते में कटाई बा। चुलबुला क माई, ए चुलबुला क माई, उठ रे। अरे सोवइ दिया चुलबुला क पप्पा, अबहीं हम खाई लागे बा हमारे। अरे उठा मटका, गोहूँ काटे न चलबू? चला जल्दी मटका, सबेर होइ गवा बा, राती नाइ ना अबहीं। ओहो, सबेर होइ ग चुलबुला क पप्पा? अरे अबहीं तो अंधियारे देखात बा, कहाँ सबेर भा बा? अबहीं तू झूठे जगाइ दिहा। अरे मटका, घड़ियवा देख लिया एकदम, 4 बजत बा, 4। ओए, 4 बजे? अरे तो अब 4 बजे कहाँ गोहूँ के काटे जाए? तुहूँ जैसे हा, ठेका वका पे गोहूँ काटे 10 बजे जात ह मनई, अबहीं के जागा होई? मटका, बहुत मनई क हम ठेका लइ ले हई, अउ काम हमें फटाफट कइ के दिए क बा सबके गोहूँ काटि के। ठीक महाराज, 4 बजे सबका बलाए हई। चला, 4 बजे से काम करत जाबा तो बढ़िया दिहाड़ी बन जाए तोहरे सबका। जहाँ रोज 150 रुपया पावत रह्यू, आज 500 रुपया पउबू। 500 रुपया? अरे पूरा चुलबुला क पप्पा, एक दिन के 500 रुपया मिले? हाँ हाँ, यही के मारा तो कहत हई चुलबुला क माई। चल जल्दी, देर ना कर जानिस। तो आज 15-20 बीघा तो कटवावइ क बा गोहूँ। जितने ज्यादा काटा रहबा तोहरे सब, उतने ज्यादा रुपया कमाई होइ जाए तोहरे सबकइ। अच्छा तो चला ठीक बा चुलबुला क पप्पा, चला फिर चला जाए। हाँ दौड़, हंसिया वंसिया निकाल ला, वैसे सढ़ुवाइन का जगाइ ले, उन्हूँ क लेके चल। अच्छा ठीक बा, हम जात हई बहिनी बलाइ लेके आवत हई। अब चला तालिक तो हंसिया वंसिया पहटा। हाँ चल चल। हाँ, काटे रहा हो सढ़ुवाइन, काटे रहा दनादन। चुलबुला क माई, तहूँ जोर लगाए रह रे। बस बस, थोड़ी के बचा बा, 3 बीघा ज्यादा कटि गवा। यही 1 बीघा अउर बचा बा, एक कोना। अरे जा जा चुलबुला क पप्पा, ई 3 नाहीं 4 बीघा है। ये काटत काटत हालत डाउन होइ गई। आ तू तो कहत रहा कि अब्बे आधा 1 घंटा कुल मनइयवे आइ जइहीं। अरे तो 5-6 घंटा से ज्यादा होइ गा, अबहीं एक्को मनई तिनई देखाइन नाइ परे। हाँ दीदी, अबहीं तक एक्को मेहररुवउ नाइ देखाइ परिन। हाँ रे बहिनी, वस तो चटकिलियउ देखी नाहीं, एन्हन कुल पहिले नाइ जात रहिन 1 घंटा, आज तो एक्को कौनो नाहीं देखाइ परिन। अरे चुलबुला क माई, ये चटकिलिया फटकिलिया चक्कर छोड़ तैं, अपने काम पे ध्यान दिया। ये आजकल के मेहरारू क जनबइ करा थिस कि उठा थिन वहाँ 8-9 बजे, खाना बनइहैं, चाय पीहैं, सब कुछ पूरा टंकी फुल होइ जाए तब निखरिहैं काम पे। अरे जब सबसे कहे रहा कि आवे के बा आज 4 बजे, तब काहे ना आया कमनिया में? अरे चुलबुला क माई, चाहे मनई तिनई आवें चाहे ना आवें, एहमा तोहरे सबका फायदा बा। अब देखा, 4 बजे आइ गया तोहरे सब, आ जौन इतना खेत काटि देहा, अब एकइ कुल दिहाड़ी तोहरे सबके हिस्से में जाए। अब फिर अब्बइ 10 बजे के बाद जब और मनई अइहैं, उनके साथे साथे जौन काटत जाबू, तो ओकर दिहाड़ी अलग बनि जाए। तो जान ले, एहमा तोहरे सबके फायदा ही फायदा बा, जाने चुलबुला क माई। शादी सढ़ुवाइन बहुत रुपया कमाइ लेबू। ई 4 बीघा कटाई जान ले, 500 रुपया तो बनि जाए तोहरे दुइनो जनी के। ओकरे बाद अलग अब दोपहर में जौन काटत जाबू, ओका 500 जोड़ लिया। 500-500 केतना होइगा? 1000। 1000 रुपया एक दिन के दिहाड़ी। ये इतना कहूँ ना नौकरी में मिले कहूँ। अरे, 1000 रुपया मिले आज, तो तो मजा आ जाए चुलबुला क पप्पा। हाँ, यही के मारा तो कहत हई अब। ज्यादा मनई तिनई चक्कर छोड़ो, काटे ध्यान दिया, काम पे ध्यान दिया, फटाफट काटे रहा। यह देखा, दु चार पहटा बचा बा, कहाँ केतना बचा बा? ज्यादा ज्यादा आधा घंटा लागे एका काटत और का। मारा तो सबेरहिन बलाइ क लाइन, सबेरहिन काटवा तो हुआ जनाइ नाइ परत केतना काट दिहा, केतना नाइ। हाँ, जल्दी हो जात काम। अरे जा जीजा, बिना चाय पानी पिए ऐसे बलाइ लाया, काटत काटत हालत खराब हो गई। अरे मोरे माई हो, बहुत तेज हमरे भूख पियास लाग बा दीदी। अरे बहिनी, का बताई, हमार तो रे करिहइयाँ बड़ी तेज पिराति बा, लेकिन अब का करी? अब पैसा मिलत बा तो ओतना कुछ ना फरक परे, पिराए उराए दिया जाने। अरे सढ़ुवाइन, भूख पियास थोड़ी देर और रोक लिया, जैसे रोके रही अब तक। हाँ, शुरू करा, एक झोंक में अब्बा कटि जाए की, ओकरे बाद चल के घरे चाय नाश्ता कर आयो। हाँ हाँ बहिनी, सही कहत हैं चुलबुला क पप्पा, एक झोंक और चल लगाइ दिया जाए, अब्बा कटि जाए कुलि। हाँ, शुरू करा हो सढ़ुवाइन, शुरू करा चुलबुला क माई, सोच बिचार ना करा ज्यादा, काटे रहा जल्दी जल्दी, अब्बा एक झोंक में कटि जाए। अरे बनवारी बेटवा, काहे क ताईं हो आज ठेकवा वाले कुल मनइयन का मिनहा करे हा कमवा पे आवे क ताईं? एन्हन सारे का जानी कहाँ से आइ फाटि परे, लफंगवा, एन्हन की ऐसी तैसी। का भवा हो, केस छुट्टी करवाइ दिहा कुल मनइयन का? अरे छेदी काका, मिनहा थोरो किहे हैं केहू का। चुलबुला के बप्पा मनइयन का कहे हैं आवइ क, अबे 10 बजे अवबै करिहीं कुल मनइयन। अरे दुलहिन, मनइयन का बलावइ गा रहन हम, सब कहत हैं कि बनवारी आज छुट्टी करे हैं, मिनहा करे हैं काम पे जाइ क ताईं। छुट्टी करे हैं? हाँ दुलहिन, वहइ तो हमरे ना समझ में आवत बा। बतावा, यह तो सीजन बा एक डेढ़ महीना गोहूँ कटाई का, वहू में छुट्टी करवाइ दियत हैं। ए सारे बुढ़ऊ, मनई क कवन काम बा आज, हाँ? देख ना सारे, आज अपने खेते में गोहूँ काटत है। हाँ? मनई तिनई लगाव तो नहुक मजूरी दिए क परे। त एतना रुपया थोरो अफरात बा हमरे लगे कि मनई लगा के आपन खेत के गोहूँ काटब। अरे चुलबुला के बप्पा, ये आपन खेतवा है? और का मटका, तुहें देखात नाहीं ना, केकइ खेतवा है, केकइ नाहीं? तू तो कहत रहा कि ठेका प काटे चलइ क बा गोहूँ। रे त मटका, अब्बा कहे होइत कि चला गोहूँ कटावइ, त अब्बा बस थोरो आइ होतू तोहरे दुइनो जनी। एक मारा तोहरे सबसे कहेन चला ठेका प काटा, अब्बा 500-500 रुपया दिहाड़ी मिले, त चली आई दउर के। अरे मोरी मैया, तो एकर मतलब आज 1 रुपया दिहाड़ियो ना मिले का? कवन दिहाड़ी? अपने खेते में गोहूँ कटाई के दिहाड़ी दे तुहें? अरे दुलहिन, कै बजे आवत गया आज? पूरा काट के गिराइ दिहा। तीनै मनई रहा, बहुत काटि दिहा तोहरे सब तो। हाँ हो छेदी काका, देखत ना हया, यहाँ एक कोन बचा, बाकी काट पीट के सब खलिहर कइ दिहिन। अरे धोखा होई गना, हमरे सबके साथे धोखा होई गना। चार बजे लाई उठाए, चार बीघा हम वहू लीन कटाए। धोखा होई गना, राम धोखा होई गना। हमरे सबके साथे धोखा होई गना। अरे मटका बुआवा गावा ना, अपने खेते गोहूँ काटे और हम कानू बा। अरे दुलहिन, एकइ माने तुहें पतइ नाइ रहा कि तोहरे सब अपन खेतवा में गोहूँ काटइ आइ बाटिउ? अरे नाहीं छेदी काका, हम नाहीं जानत रहन। ये चुलबुला के बप्पा कहिन कि चला ठेका प गोहूँ काटे चले क बा, 500 रुपया दिहाड़ी मिले। हाँ छेदी काका, 500 रुपया कहिन एक जून के, और दूसरी जून मा 500, 1000 रुपया दिहाड़ी मिले पूरा। 1000-1000 रुपया दिहाड़ी दुइनो जने के मिले, कहे रहे हैं जी। अरे सढ़ुवाइन, ये तो हम मजाक करत रहन, तोहरे सब तो सीरियस लै लिहू। अरे जा सारे बनवरिया, तैं तो गजब बाइको बनाए अपने मेहररुआ का। हाँ हो काका, ई तो बनवरिया सार महा दिमाकी निखरा। बतावा, अपने सढ़ुवाइनिउ का नाइ छोड़िस। बतावा, 4 बजे से आइ गोहूँ काटति हैं बेचारे, बिना कुछ चाय पानी न पिए होइहैं।